Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Kurang kompak. Nah ya, oh, kita ulangi, kita ulangi. Aku assalamualaikum, Mama sambung. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita di Kenyaringan, kenyaringan. Oh, ya. Selamat datang di acara Paksa. Paksa itu adalah singkatan dari P. Penampilan. A. Asik. K. Komedian. S. Seniman. A. Ah, masa sih? Acara Paksa ini kita akan memaksa teman-teman yang mau berkomedian atau mau bersenian untuk tampil di panggung kecil ini. Ya, betul sekali. Oh, ini Jadi kalau tidak mau, kita paksa. Kalau masih tidak mau, kita paksa juga. Iya. Tidak, tidak. Acara Paksa ini hanya menampilkan orang-orang yang mau kita paksa. Iya, betul sekali. Kalau tidak mau kita paksa, kita paksa. Ya enggak lah. Acara Paksa akan tayang terus di channel Kamanakan Julak. Makanya kalian subscribe channel Kamanakan Julak, like. Karena kita akan menampilkan beberapa orang komedian-komedian Iya, betul. per minggunya, ya kan? Iya. Dan di acara Paksa yang pertama ini kita akan menampilkan seseorang komedian senior. Senior ya. Di mana dia tuh bisa apa aja? Bisa menyanyi. Bisa apa lagi? Bisa mewayang. Wah, bisa apa lagi? Bisa baca. Ya, baca puisi maksudnya. Waduh. Tapi satu yang tidak bisa dari beliau. Apa? Beristri dua. Iya. Tidak berani. Bisa ada ya, Bang. Karena beliau tuh setia. Betul sekali. Oke, kita langsung aja menampilkan komedian di acara episode pertama Paksa ini. Siapa dia? Julak Arul. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Permisi ulun lah kakawan makai tasmak. Kurang konsen kada betasmak ni nah. Kalau pina taburam-buram jua cahayanya. Nah, kadap jua ai. Buka pang. Nah, tarang sedikit nah. Pasang pulang lah, kadap pulang. Nah, ya, selamat jumpa dengan ulun Julak Arul di sini. Nah, jadi buat kakawanan lah, Julak ucapan selamat sore, selamat kamarian, dan selamat beraktivitas, dan selamat beristirahat nang mana nang mantuk capek, lelah kan bekerja seharian kan. Nah, kemungkinan nih kamarian nih udah bulikan jua begawe. Nah, kalo mungkin seharian tumbuk begawe. Nah, jadi pada sore hari ini Julak akan membawakan kisah. Nah, kisah nang mana ini bedua, dua orang, antara cucu lawan kai. Nah, antara cucu lawan kai. Nah, mun kada cucu lawan kai, kai lawan cucu. Nah, antara dua itu haja. Nah, jadi pada suatu hari lah nang cucu ni bulik sekolah. Jadi kai ni lo takipas di anu, di ruang tamu. Nah, menyampuk cucu. Jadi nang cucu, "Assalamualaikum, Kai." "Waalaikumsalam, Cu." "Iya." "Ai, jadi apa, Cu, hari ini, Cu, pelajaran apa, Cu, dipelajari di sekolahan ni?" jar kai. "Anu, Kai ai," jar. "Mahapal banar aja." "Nang apa, Cu, nang dihapal?" jar. "Anu, Kai ai," jar. "Hari ini ulun mahapal anu," jar. "Mahapal nama-nama malaikat," jar. "Hah? Mintu kah?" jar kai. "Kai ai," jar. "Hapal lah ikam, Cu?" jar kai. "Hapal, Kai ai," jar. "Tadi ulun anu," jar, "maju ka muka tadi," jar. "Alhamdulillah kada tatajuk ulun," jar. Nya ngaran hapal kan lakunya han. Jadi takuni ulih nang cucu lawan nang kai ni jua. "Anu, pian, Kai, hapal lah jua, Kai?" jar. "Buh, mun aku ni bilang kada kawa ditakuni lagi," jar kai. "Anu, aku ni urang tuha kalo jua," jar. "Kada betah kada apa mun ngaran malaikat, hadis mahadis, surah manyurah aku hapal, aku kawa haja mun nang jadi imam bagigimitan," jar. "Ai, jadi imam nang masalah membaca Quran tu kada kawa dikisahakan lagi," jar kai. "Mang masalah bigi-bigian kaya bigi binjai, nah, bigi tiwadak, bigi salak," jar kai. "Bah, kai ni si mahalabiu," jar nang cucu. "Anu, Kai," jar, "kaya ini nah," jar nang cucu. "Ai, ulun mahapal, pian jagaakan lah, Kai, lah," jar. Rupanya nang cucu ni handak mauji jua nang si pakaian ni, bujur ai hapal kai ni jua nama-nama malaikat kada kah. "Ai, ayu ha sambati ha," jar kai, "aku manjagaakan," jar kai. Nah, jadi ujar nang cucu, "Jagaakan, Kai, lah," jar. Jar nang kai. "Satu, Kai ai," jar. "Jibril," jar. "Iya, mantap," jar kai. "Dua," jar, "Israfil." "Iya, mantap, oh," jar nang kai, "bujur tu ai, bujur," jar. "Tiga, Izrail." "Iya," jar. "Ampat, Mikail." "Iya," jar. "Lima, Luhasil," jar nang cucu. "Iya," jar. "Anam, Luhasil." "Iya," jar pulang. "Bungul kai ni," jar nang cucu. "Luhasil lawan Luhasil ada kira ngaran malaikat, Kai ai," jar. "Nah, aman deh lah," jar. "Aku nya anu kamangantukan, kada konsen ja pang." Nang kai ni rupanya daripada gingsi haja, padahal kada hapal sama sakali. Cuman oleh karena kada handak kalah lawan nang cucu. Nah, jadi bepadah piragah bisa, piragah hapal. Nah, jadi pada intinya kisah ini lah, nah, buat kakawanan berataan. Jadi kita tuh, diri tuh mun merasa kada mampu, merasa kekurangan, akui haja. Nah, jangan marasa hebat. Nah, diri tu nang penting kita marandah. Nah, ya kalo. Nah, itu haja pesan dari Julak di sini. Nah, cukup sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mudahan tahibur haja. Nah, bebelisaan lah bubuhan lah keluarga Julak, bebelisaan di mana pun berada. Wah, wih, mantap. Itu tadi penampilan Julak Arul membawakan komedi bekisah ya. Ya, bekisah lucu. Biasa. Luar biasa sekali. Luar biasa. Dan bagaimana kalau kita open mic stand up comedy yang akan menampilkan Ijay atau Yulijar Saputra? Iya. Ya, silakan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Jajar Saputra. Bisa dipanggil Ijay. Kalau malam nama saya beda lagi. Kalau malam nama saya Yulita Sari. Berbahaya. Berbahaya, makanya bilang menyurati juga sampian muka itu. Iya, apa ya? Lanjut, lanjut. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Aduh. Kayak mengaji aja. Kayak mengaji, berarti penutup tuh. Iya, ya penutup ya. Itu aja kisahnya. Itu aja gini. Iya, itu tadi penampilan dari Julak Arul dan Ijay. Kalau dari gantengnya kayaknya ini lebih ganteng Julak Arul. Betul sekali. Karena Julak Arul sudah laku. Sudah dapat kekasih. Kalau Ijay belum laku. Tapi ada incarannya, Kartika. Iya. Gimana pulang, penasaran jua nih, Kartika nih nang mana pulang orang. Yang mana Kartika? Ayo, mungkin Kartika nonton nih. Semalam kan ada Julak Mariam Belina aja. Nang mana pulang? Sama tuh ada jua siapa, Dewi. Nah. Nah, Kartika nih banyak nih. Ya, palai boy. Palai boy. Pada sini. Tipe-tipe orang nang kada setia. Tapi wajar aja kita ada isi pilihan, ya kan. Pilihan, pilihan, pilihan. Kalaunya Kartika mau ya oke. Oke. Kalau Dewi mau ya oke. Kalau Mariam Belina mau oke. Kalau mereka tidak kalau ketiganya mau oke. Kalau ketiganya tidak mau oke. Kacau balau. Oke teman-teman, acara Paksa ini akan selalu tayang di channel Kamanakan Julak. Ya, makanya betul. Kalian harus subscribe channel Kamanakan Julak, iya. Agar mendapat pemberitahuan jika kami upload, iya, video selanjutnya. Iya, iya. Oke. Betul sekali. Dan kita akan menampilkan Iya. beberapa komedian-komedian lagi yang akan berkomedi di panggung, iya, ini. Betul sekali. Berikutnya. Ya, kita paksa. Kita paksa. Kalau tidak mau, kita paksa juga. Kalau masih tidak mau, kita paksa. Ya, tidak mau. Kalau tidak mau ya tidak mau, jangan dipaksa. Iya, jangan dipaksa, main paksa terus. Iya, suka main paksa. Boleh saya selalu bepaksaan kali nyaman tuh. Iya, iya. Nyaman tuh nang lembut-lembut. Iya. Nah, itu. Oke, selanjutnya di episode kedua, Paksa akan menampilkan siapa lagi kira-kira? Kira-kira kita Utuh Review bagaimana? Oh, Utuh Review. Review. Ya, itu betul. Yang menampilkan masih iklan apa itu? Dimas Jai. Iklan. HP kah? Iya. Iya, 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 betul. Utuh Review jet-jet tuh. Iya. Jet-jeting. Kita akan tantang, kita paksa untuk stand up di sini. Iya, betul sekali. Tunggu saja. Ayo Utuh Review, kita tunggu kedatangannya di panggung kecil ini untuk open mic stand up comedy. Iya, betul sekali. Kami tunggu. Oke teman-teman, terima kasih buat semua yang menonton channel Kamanakan Julak. Dan kita bakal rutin upload, makanya kalian subscribe channel ini. Jangan lupa di-share jua. Iya. Nah, like biar channel kami makin berkembang ke depannya. Siap. Dan buat kalian yang pengen menonton langsung bisa datang ke Parincahan, Jalan KS Tubun, Komplek Green Padi nomor 2. Nah, jangan nomor 3 lah. Di sini suasananya. Ya, nggak apa-apa, kalau mau nomor 3 juga nggak apa-apa. Ini suasana alamnya ada. Iya, mantap. Iya, suasana alamnya itu. Bujur banar Julak kaya ini. Dan buat teman-teman yang pengen nonton ke sini sambil minum mungkin kopi panas, iya. Atau teh panas, iya. Atau es kopi. Nanti disediakan di sini, ya. Ya, insya Allah nanti akan, iya, disediakan juga, ada angkringannya. Iya, atau mau, betul, mie rebus juga bisa. Jadi buat, sambil, teman-teman Baretan yang melihat mana mau nongkrong di sini nanti, ya. Iya, iya, sambil melihat silakan datang ke pemandangan-pemandangan sini. Alam yang wow. Iya, ya, iya. Ya. Silakan datang ke sini ya, teman-teman, ya. Kita murah meriah kok. Iya. Betul sekali. Oke, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.